Azul fell-awen. Mṛeḥba yes-wen s At Yanni, exactement ar taddart n At Leḥsen. Dagi nekni d l'école de football n At Yanni. L'âge-nsen, les U8 akked les U9. Ass-agi, comme par hasard, truḥem-d deg usmekti n useggas amezwaru ɣef tmettant n unaẓur ameqran Yidir, i d aɣ-iǧǧan, ad t-yerḥem Ṛebbi. Donc mṛeḥba yes-wen ar l'hommage-agi d as-yuɣalen dagi deg At Yanni. Azul, a lxir fell-awen, ar taddart n Yidir achanteur. Lxir fell-awen, ar taddart n Yidir achanteur, mṛeḥba yes-wen. Donc, ad tali tmaziɣt gar-aneɣ daki, ma qqas nsiwel, Jimmy, amek isem-is? Sufisem, ad d-awin cwiṭ. Donc, ad yi-tsemḥem, s yisem, zemreɣ ad hedreɣ s kda Leḥsen, ɛla kulli ḥal, d ayen-iw. Bɣiɣ ad ssutreɣ i lmir, et madame la chef de daïra, pourquoi pas ne pas baptiser cette placette en nom de Yidir. Voilà, d tikti, isa ma tettwaqbel di lha. Attan, atan ɣur-m usawen. Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen akk ar dagi, ar tejmilt-agi. Ncallah aṭas n tejmilin, nerwa neḥḍer, aṭas n tejmilin as-yuɣalen, axaṭer yuklal aṭas, aṭas. Ur ttɛawadeɣ ara wayagi d-nnan akk belli wagad i iɛeddan, aql-i kif kif, bɣiɣ ad t-id-iniɣ ula d nekkini ayen i d-nnan. Ad d-ɛawdeɣ kan i wawal i d-yenna netta, u cukkeɣ normalement tḍefrem akk wigi. Yeqqar: wagi d awal-iw. Wagi d awal-iw, asɣur iɣerwan. Wagi d awal-iw, asɣur iɣerwan. Deg-s i d-nili-w, deg-s i d-nili-w, ikun wawi meẓẓiyan. Aql-aɣ gar-awen, arwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, arwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Ɣas iruḥ wabaḍ, ɣas yella win ifan. Ɣas iruḥ wabaḍ, ɣas yella win ifan. Ay ad kkren wiyaḍ, ay ad kkren wiyaḍ, necma imufan. Ɣurwat wibrun iṭbel deg waman. Ɣurwat wibrun iṭbel deg waman. Ɣurwat witettun yetbeddil zzman. Ɣurwat witettun ussan iɛeddan. Tilufa n rrwaḥ i ɣ-d-isenṭaqen. Tilufa n rrwaḥ i ɣ-d-isenṭaqen. Ah, ur nbehba ara. Ah, ur nbehba ara, yerna mačči d imcumen. I nwala medden ur neg timura. I nwala medden ur neg timura. S kra n wisen d acu i yufa? S kra n wisen d acu i yufa? S kra n wisen inu d ay wala. S kra n wisen inu d ay wala. Ayuf abrid-iwen, ayuf abrid-iwen, ḥaca taguni ala, taguni ala, ad yeddu yiseɣ, taguni ala, ad yeddu yiseɣ. Init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ. Init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ. Voilà, je vais passer la question. Manuel, s tumert d rrezg i d-nemlal taṣebḥit-agi deg yiwet n taddart ɣlayen aṭas fell-aneɣ, deg yiwet n taddart tameqqrant gar tudrin n At Yanni. Tagi d yiwet n taddart ma drus tefka-d neɣ teẓra talalit n yiwen neɣ yiwet deg tjuri n ccna n teqbaylit s umata, wagi d gma-tneɣ Ḥamid, Ḥamid At Larbi, neɣ Yidir tous les gens, ou bien la Leqbayel s umata, neɣ Yidir yakk umaḍal s umata. Yenna-yas deg wawal-is, yenna-yas: "Mbeɛd lɛebd i s-tt-ixedmen, tili nekni yid-s ad nemseglu, imi d lmut aya, ad nerfed isem-is xir ma nru." Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Semḥet-iyi, xaṭer ma nehder f Yidir, tumbar mazal ḥlant, yewwi nnefs seg-neɣ, yeǧǧa-yaɣ-d ilem, acu kan nekni s yis-wen akk, ad nkemmel ɣef wayen i yennuɣ Yidir, ama d idles, ama d tutlayt-nneɣ. Monsieur le maire, Madame le chef de daïra, les invités, ilmeẓyen n taddart n At Leḥsen, comité n At Leḥsen, les comités n At Yanni, le mouvement associatif s umata, Moussa Belsan, la slama-nwen, At Leḥsen encore une fois. Ilmeẓyen n At Leḥsen, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, tanemmirt, gedha, ɣef wayen akk i d-nufa, ɣef wayen akk i la txeddmem. Ma drus ussan tuzzlem, tɛettbem, tezwarem, tegram, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, mebla leɛḍil, ad d-tili tulya tunṣibt n wahil-agi, tejmilt ay yuɣalen i unaẓur ameqqran Yidir. Donc, atan dagi nhegga-d ruban d'honneur. Donc, nsiwel i yirgazen n lḥerma, inebgawen-nneɣ, anda chef de daïra, lmir n At Yanni, Dani Amat Larbi, ẓriɣ ara n wanniḍen gezmen, ad yeddu yid-s, i wakken ad d-negzem leḥnux-agi n yis-, lḥaciya, neɣ tadint s tmaziɣt, nini leḥnux n yiseɣ. Donc, c'est l'honneur. Donc on passe directement, laslama-nwen. Après que, aussi, avec Sahad Maman, il m'a aussi nani tura, il y a un membre de sa famille, monsieur Chériat Sami, après qui est là, umi nini. Mreḥba yes-kent, mreḥba yes-wen, s kra n win i d-yerzan s asmekti-agi amezwaru ɣef tmettant n Yidir. Yidir d yiwen unaẓur d ameqqran. Yidir d yiwen i yessufɣen idles-nneɣ, i yessufɣen ccna n teqbaylit si tlisa n tmurt n Lezzayer akkin, yewwi-tent ar umaḍal merra, d yiwen i ixedmen tirza-ines ɣur tmura timeqqranin n ddunit, d yiwen i yelḥan netta d yirgazen imeqqranen di ddunit. Yidir d ttnefxa-nneɣ, imi iffeɣ i tlisa n Lezzayer, ilḥa di tmura timeqqranin di ddunit, ilḥa netta d yimeqqranen, d irgazen imeqqranen, d icennayen imeqqranen, isertiyen imeqqranen di ddunit. Annect-agi d iseɣ-nneɣ, axaṭer Yidir dagi kan i d as-teɣli timiṭ. Donc ass-agi, aseggas mbeɛd tamettant-ines, ur ilaq ara ad neǧǧ kan akkagi kan ad teddi tegnit-agi. D ayen i d-ittuheggan deg yiwet n tallit tewɛer cwiya, almi teẓram lkurunavirus, d yiwen waṭan i yerran akk amaḍal f tgecrar. Donc, ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Nhegga-d kan yiwen wahil akkagi kan d amecṭuḥ, i wakken kan ad nesmekti aseggas amezwaru ɣef tmettant-ines. Donc, tanemmirt i wigad yakk i iqedcen, i wigad i d-iwejden cwiṭ n leqdic-agi, i wigad i iɛawzen uḍan, i wigad i yuzzlen ṭul n wass, i wakken ad d-iwjed ccɣel-agi kana, ɣas ulamma la nettwali akkagi kana, la placette-agi kana, ur tekfi ara, lameɛna, d lweqt i tt-ikksen, yakk d waṭan-agi kana, axaṭer naqal nenna ad nexdem kan akkagi yiwen wass, umbeɛd ttilin-d inejmaɛen, anga i ttilin tektiwin tijdidin. Donc, newjed, nessaweḍ-d i tlata wussan-agi. Donc, wigi kana yakk i d-iheggan, ad s-nini encore une fois, parce qu'ils méritent, tanemmirt, yakk wid i d-iddan di lmendad, ama si lqerb, ama si lmbayt, wid-nni i d aɣ-iɛawnen di leqdic-agi kana, des partenaires officiels-nneɣ, BRTV, la radio de Tizi Ouzou, wigi taɣamsa-agi kan yakk i d-yusan ass-agi, ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et sans oublier Nabila Gomziane, qui nous a aidés, et ad d-iniɣ tanemmirt i Darfan, parce que netta i d aɣ-d-iɛawnen di les banderoles-agi kan yakk i d-nessaweḍ. Oui. Donc, ad wen-d-iniɣ, lɣaci, azal i fkan i Yidir i wakken-nni ad d-iwjed ccɣel-agi. Donc, Yidir d yiwen, ad d-nini, d ababat, ɣas ulamma aṭas i t-izwaren ɣur ccna, lameɛna d yiwen i ixedmen yiwen n ccɣel s wazal-is. Yidir izuzzen aṭas n tsitwin, Yidir yessekker-d aṭas n lɣaci heddren s teqbaylit di tmura nniḍen, ttḥessisen i Yidir, ḥeffḍen taqbaylit. Donc, Yidir, ma yella nezmer ad d-nini, nezmer ad t-nernu s ayen i yexdem Dda Lmulud, yiwen s tira, yiwen s ccna. Donc, bla leɛḍil fell-awen, ad d-iniɣ encore tanemmirt pour les invités, wigi kan akk i d-yusan. Ssarameɣ-awen tirza tameggazt ɣer tagi kan ɣur tɣiwant n At Yanni, ɣur taddart n At Leḥsen. Et nesɛa un programme qui va s'étaler alma d tameddit. Donc, tout le monde est la bienvenue. Et tanemmirt-nwen. Ad neḍleb kan deg-wen leḥder, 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 leḥder. Tanemmirt-nwen. Dagi. Donc, Madame la chef daïra, awal ɣur-m. Tanemmirt, Mass Felluḥ. Azul merra fell-awen, axir, anṣar n Wenda Saɛdin n Rruḥ. Cad-ini, azul merra fell-awen. La radio Tizi Ouzou, Berbère Télévision, inaẓuren akka i iḥeḍren dayi yid-neɣ. Alors, ass-a nruḥ-d, mačči d l'invitation ad d-isnecgiɛ-nneɣ d kra, nwala iman-nneɣ d lwaǧeb i wakken ad nili. D argaz s wazal-is, d argaz, akka i d-nenna, ulac axxam ur ikcim ara, ulac llufan ur izzuzen ara, ulac win ur neḥfiḍ ara xerṣum awal deg les chansons n Yidir. Cad-ini ad t-irḥem Rebbi, incallah. F leqdic-ayini, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, akit i les jeunes, le comité n village n At Leḥsen, parce que seg ulac, ils ont réussi quand même ad xedmen amkan icban wayi, d le charme akit, ɛṭikum ṣṣeḥḥa f lxedma-yini, toujours kan ad nernu, aql-aɣ yid-wen, ɣef acu, ɣef s wayen s wacu nezmer, ɛla kulli ḥal, tanemmirt-nwen u ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Massa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, mazal wid ad d-hedren, atan dagi gar-aneɣ yiwen, justement, n twacult-is, Mass Chériat Sami, umi nini laslama-inek, donc, d lferḥ-nni deg gar-aneɣ. Mreḥba yes-k. Ɛslama-inek. Ssalam ɛlikum. Sɛiɣ d acu ad d-iniɣ, parce que déjà le chef daïra, le président d'APC nnan-d tout ce qu'il fallait dire. Donc, je remercie le gouvernement. C'est tout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Wezzil wawal, walakin s lmeɛna-s, tanemmirt-ik. Donc, ad nsiwel daɣen, yella gar-aneɣ yiwen si twacult-is, Dda Mamu Ǧennan, ad d-yini awal-is, donc yettekki akk di leqdic-agi. Amezwaru ad cekkreɣ, donc ad cekkreɣ, d lwajeb fell-asen, les autorités locales i d-yusan ass-agi ad ḥadren i useggas, yeɛni, comment, la commémoration du premier anniversaire de lmut n Yidir. D lwajeb fell-asen ad ken-cekkreɣ, wigad i d-yusan ad ḥadren i l'événement-agi kan-a. Mačči, Yidir n'est pas quand même un personnage à présenter, tessnem-t akk, balak tessnem kter-nneɣ ɣef netta. L'espace-agi kan-a i s-d-nhegga, ça a été fait quand même dans la précipitation, nhegga-t-id avec les moyens du bord. On a pu quand même réaliser une statue, certes qui n'est pas la dimension de Yidir, mais c'est déjà quand même quelque chose. Je vais continuer ça là, en attendant qu'il y ait une autre, qu'on espère installer d'ici l'année prochaine, le deuxième anniversaire de sa mort. L'espace-agi kan-a, donc, on va bien l'aménager. Il y a des gens qui se proposent quand même de nous aider. Déjà, c'est qu'il y a une entreprise d'Alger, elle se propose d'éclairer tout cet espace avec l'énergie solaire. On compte installer incessamment une tombe virtuelle, une tombe symbolique qu'on appelle en latin un cénotaphe. Yeɛni, iḥemmel Yidir, de temps en temps iruḥ ad yedfen amkan ɣas tḥemmel Yidir. Yidir, ma kan, on le compare à Abderrahmane Bou Qobrine, qui avait une tombe à Alger, une autre à Bounouh. Yidir, il a une tombe du cimetière le Père Lachaise en France, son pays quand même d'accueil, il faut le reconnaître, c'est là-bas qu'il s'était épanoui. I yessaweḍ ccna taqbaylit, yessaweḍ-itt, ur s-tbayen wala ad nini. Nous sommes tous fiers. akken yezmer kan. Axaṭer, la d-nniɣ, 1989, mi s-d-fkan arraz di yiwet n temlilit d-thegga Blad Tegrawla. Sɛiɣ aṭas n yegmus, qqimeɣ ssaɛa, susmeɣ. Xaṭer ma nwali la dimension humaine, la dimension intellectuelle, d argaz n tmussni, d argaz, sɛiɣ-as-tt-id. Et puis, nsemma-yas afud yersen, c'est une force tranquille. Yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d, bla ma sukseɣ fell-awen awal, ad wen-d-iniɣ leḥna, xaṭer nekkini, il y a toujours un brin d'émotion, ma d-aseɣ zaki. C'est peut-être dû, je dois rendre aussi hommage à mon enseignante, Madame Zahir Almas, qui m'a fait aimer Beni Yenni, qui m'a fait découvrir les œuvres n Yidir en 79-80. Tajmilt-nwen d tameqqrant, ad wen-iniɣ afud igerrzen, ma d Yidir atan yid-neɣ, ur yettmettat ara, tanemmirt tameqqrant i Mass Gamel Qba. Slama kan. Jusqu'à la chorale à la fin, donc on va clôturer avec une chorale. Donc, nous, ces deux intervenants. Donc, ad s-nsiwel i Mass Meric, ad d-yini awal-is aussi. Aḥeddad n wawal, Lmanina Sufisik. Azul fell-awen. S yiwen n lferḥ d rrezg d ameqqran i d-usiɣ ass-agi ɣer tejmilt-agi n Yidir. Aɣermani-nneɣ, c'est notre ambassadeur di ddunit merra, yis i nebda nelmed taqbaylit akken i ilaq, u yis i nebda ass-agi ad nesseqdec taqbaylit akken ad taweḍ ɣer wanda tt-yessaweḍ netta neɣ ahat ugar. Yal yiwen s leqdic-is ad d-yernu ɣer lebni-ines, axaṭer ass-agi taqbaylit teḥwaǧ-aɣ irkelli. Tanemmirt i widak akk i d-iheggan leqdic-agi, ama s lqerb ama s lebɛed, u d yiwen n yiseɣ d ameqqran imi lliɣ gar-awen ass-agi. U tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Meric, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, qbel ad nɛeddi la chorale, yella yiwen, wiggal deg uxxam, d-iheggan akk tajmilt-agi. Aṭas yella yid-neɣ, yuzzel di la réunion. Wagi Mass Salaḥ Sufyan. Azul fell-awen, slama-nwen. Iṣɛeb lḥal, iwɛer lḥal i wakken ad as-terr tajmilt ilaqen i yiwen am Yidir. Ɣas akken i Ḥamid, Ḥamid Cariat n At Leḥsen, n At Yanni, Yidir d agla n myal axxam di ddunit. Yidir d win yessufɣen tutlayt-nneɣ, yessufɣen tamaziɣt, yessufɣen taqbaylit, wala leɛwayed-nneɣ, uɣalen ttwalin-tent akken nniḍen di ddunit. Yidir yefka-yas azal ameqqran i tmurt-is, yefka-yas azal ameqqran i teqbaylit, wala i tmurt n Lezzayer s umata. Lukan ad as-nettarra les hommages balak chaque jour, ur nezmir ara ad nessiweḍ à lui rendre un hommage digne de l'homme. Yidir deg wulawen n medden merra, i lebda ad yidir. Ssarameɣ, ncallah, l'activité-agi i d-nhegga ɣas akka meẓẓiyet, il s'est fait dans la précipitation, axaṭer ur iban ma ad tt-nexdem neɣ ala, vu lehlak-agi i yellan, i d-iwten akka di tmurt-nneɣ, i mazal iqebbeḍ tirwiḥin. Et puis, je lance un appel i wigad ad d-iruḥen de prendre des mesures barrières, ncallah, nekk d iseɛdiyen ad uɣalen akken d-usan s ixxamen-nsen. Et puis, ad cekkreɣ kra n win d-yefkan afus, win d-yefkan afud, d wid, kra n win i yeɛyan ad aɣ-ɛawnen. Ama s ufus-nsen, ama s lweqt-nsen, ama s wul-nsen, neɣ s wawal-nsen. Puis, merḥba yes-wen, i kra n win yebɣan ad d-iẓur ɣer dagi ɣur-neɣ s At Yanni. Nessaram-awen, ncallah, ad tesɛeddim lewqat igerrzen dagi ɣur-neɣ. Et puis, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Sufyan. Donc, akken d-yenna, donc, la chorale. Nillan ur ḥen tefrara, d At Yanni necbeḥ neṣṣar, nesɛa amkan di tmura. Tamussni rnu-yas leqder, teǧhed u tṣeḥḥa lǧedra. Ǧǧan-aɣ-d imezwura, lsas ibna ad t-nkemmel, Dda Lmulud iǧǧa-d tarwa. Inna-yaɣ ḥerzet laṣel, taqbaylit deg-s inuda, nekkni abrid ad t-nkemmel. Nezger akin s At Leḥsen, nemlal-d lbaz imɣewwes, sser, ṣṣifa, laṣel, tamussni rzan agiles. Icna di ddunit merra, ṣṣut iwwi-t s anda ilaq, izzuzen lɛibad merra, ikkes leḥzen i wul ma iḍaq, i lǧerḥ iwwi-yas-d ddwa, axyar ul-ik d aleqqaq. Ass-a nettru mi ɣ-iǧǧa, iǧǧa-yaɣ lbaz aremmaq, seg-neɣ iwwi cceḍya, yid-s iṣab lfiraq. Melmi ara neffeɣ si ṭṭlam n tirga, tamurt ad tebna akken ilaq. Kečč a Yidir a taḥrabt n lfeṭṭa, ɣas tneṭleḍ di Fransa ɛla ǧal lkuruna, ad k-iḥrez Rebbi taddart-ik i yerran tajmilt ass-a. Kečč a Yidir ay ajeǧǧig n tefsut, ass mi tenbet ddunit d igenni llan tamurt. Tura mi temmuteḍ ttrun fell-ak argaz tameṭṭut. Kečč a Yidir a win umi yecbeḥ yisem, ass-a tuɣal-ak tajmilt n taddart-ik n At Leḥsen. Ad k-iḥrez Rebbi arraw-ik ɣas akka ulac-iten. Merci. Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen ɣur-neɣ. Nekni ass-agi nqeddec-d, nḥemmel hommage i ucennay-nneɣ ameqqran, Yidir, ad t-yerḥem Ṛebbi. Donc ça fera le 2 agi, ncallah, aseggas mi yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Aql-aɣ nqeddec cwiṭ, nexdem cwiṭ la chorale-agi, nekk d warrac imecṭuḥin. Malgré qu'on n'a pas eu assez de temps, mais lḥemdullah, on a été satisfaite, ama d le chant, ama d la danse. Akka, nessaram ɣer zdat ad nexdem encore mieux. Akken i ɣ-ɛawnen yakk tarbaɛt-agi n At Leḥsen, argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict, amɣar, lḥemdullah. Nettarra akka s aɣar, ncallah ma yekteb Ṛebbi, sɣur zdat ad yili wayen nniḍen, ad timɣur, ncallah, kter. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, nekkini d citoyen At Yanni, juste ad d-iniɣ awal-iw, ncallah, d amecṭuḥ. Ad nehder cwiṭ ɣef Yidir. Yidir d ayen icuban, d anaẓur di tazwara, d amusnaw, d argaz iḥemmlen tilelliyin, iḥemmel yakk tutlayin nniḍen, d argaz n talwit, iḥemmel talwit di ddunit, di ddunit merra. U d ayen icban aggur Yidir, nezmer ad t-ncabi s aggur. Tafat-is tewweḍ yakk s amaḍal anda ma tella, u d bnadem i nḥemmel, i nettqadar, ɣas iruḥ, inṭel, meɛni idder i lebda, ɣas inṭel Yidir, immut, ad yidir i lebda. Nessaram-as lǧennet, talwit, u tanemmirt. Azul fell-awen, c'est Madame Chahia Abbassia, je suis dans la région de At Yanni, taddart n Tewrirt Mimun. Ass-agi neqqen mačči kan tameɣra, ass-agi ilul Yidir, Cariat Ḥamid, isem-is yeǧǧa-t-id, awal-is yeǧǧa-t-id, tirrugza-s yeǧǧa-tt-id, lefhama-s yeǧǧa-tt-id, ttrebya-s yeǧǧa-tt-id, wala di merra lqara n ddunit. Ata même Ccab Xaled icennu tuɣac-is, Ccab Mami icennu tuɣac-is, merra, même Lhend tcennu tuɣac-is. C'est un plaisir. Mmi-s n Lezzayer avant tout. Mmi-s n Lezzayer. Taɣect-is tqerru lɛalem merra. Ah, Yidir, nesɛa cwiṭ azal kina, yid-s aṭas, aṭas. Yidir ur t-ssineɣ ara akken, ssineɣ-t si zik. C'est grâce à Yidir ma d-ili nebɣa neḥfeḍ taqbaylit, surtout win ur yessnen ara taqbaylit, qqaren-as bɣa teḥfeḍ taqbaylit, aql-i nekkini, c'est grâce à Yidir. Avec les chansons de Yidir i ḥefḍeɣ taqbaylit. Neɣra di tmurt, neɣ di lɣerb, côté de Sidi Bel Abbès, et là, ḥefḍeɣ taqbaylit ɣur-s. Je me rappelle très, très bien les années 70, des terres de Sidi Bel Abbès. J'étais avec la tenue kabyle, avec la tenue n At Yanni, et je dansais, et j'ai chanté A Vava Inouva. C'est une chanson inoubliable, universelle. C'est un bonhomme très simple, un bonhomme intelligent, éduqué. Vraiment, c'est un exemple de l'Algérie. Et voilà, voilà, wac ad iniɣ. Iwa ad iniɣ i inebgawen-nneɣ merḥba, attan ɣur-i weltma taɛzizt i d-iruḥen. Tameṭṭut icebḥen, yesɛa yiwen wawal, tterbya, c'est Karja Jimmy, attan truḥ tɣunneɣ s tqendurt n teqbaylit, s tqendurt n kulci, d awal-is, d awal-is, lefhama-s, lefhama-s. Même yelli-s elle est artiste, yelli-s elle est artiste. Ça, c'est un plaisir. Wa d iniɣ, merḥba yes-wen ɣur-neɣ ass-a uzekka, ɣur-neɣ d At Yanni, a merḥba yes-wen, s inebgawen-nneɣ s lḥerma. Lawen, c'est bien, c'est le deuxième hommage à Mahadra, après celui qui a été fait au niveau de Fort National par Malek Amirouche. Nexdem-d une randonnée d asif n Berkenwac, nekk medden d At Leḥsen, nesṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is, ɣef yemma-s, imawlan-is yemmuten. Voilà, donc aql-aneɣ dagi daɣen d tajmilt, tikkelt nniḍen i s-xedmen taddart-is. Ad iniɣ Dda Yidir, ad Yidir. Ssawaleɣ-as Dda Yidir, axaṭer-nni c'est un grand frère pour nous. Ulac ameẓyan, ur aɣ-d ara. S tuɣac-is, yessufeɣ la langue, yesseḥfeḍ-itt i wigad ur tt-yessinen ara, ama dagi, ama di tmura n berra, akken nna weltma-tneɣ Ɛebbasiya. Yekkes takmamt, xas mačči dagi, iruḥ anda yezmer yenna-d awal-is. Ncallah ula d nekni ad d-yaweḍ yiwen wass wid ad t-nekkes, mačči d tagi la santé, ad nekkes ula d tina ncallah, ad yeɛref Rebbi fell-aneɣ lebla. Meɛna ncallah ad d-yaweḍ yiwen wass wid ula d nekni ad d-nini acu ɣ-yehwan di tmurt-nneɣ, amek qqaren, avec toute la liberté. Voilà, cekreɣ Ɛebbasiya ma yi-d-iɛerḍen, voilà. Ula nettat leqdic-is d abaḥan, tiḥerẓ Rebbi, ncallah. Wa d-sellmeɣ aṭas ɣef Malika Dumran. Atan, lukan tella dagi, ẓriɣ atan tedda-d, tamezwarut ad tili gar-aneɣ. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Voilà, sslam-iw d ameqqran i wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Nxeddem-d srid i wakken xas ur yellan ara dagi amzun yella. Merḥba yis-sen akk i wigad i d-yusan, i wigad ad d-yasen. Tanemmirt. Ula d kenwi d tameṭṭut, ama d physiquement, intérieurement. Voilà, nemcekkar, nemcekkar. Tanemmirt-ik ula d keččini. Yal leqdic ttafeɣ-k-id deg-s. Afud igerrzen, aṭas, aṭas. Amirouche Malek, je suis organisateur d'événements. Ceddaɣ tkebbanit usuddes n temlilin tussnanin, tidelsanin, tdamsa, je suis gérant de l'établissement MFCOM. Dɣa, ussan-nni n 5 d 6 di meɣres i s-nerra tajmilt i Yidir, deg At Yiraten akked deg Leqmuc. Ttagin, nekkini, comme ahat bedreɣ, l'image-nni asmi d-yefka arraz di 89, di nnuba n temlilit tmeddit di At Yiraten. Sin akin, aṭas i yexdem i ccna, meḥala asmi yemmut, aṭas, aṭas, découvrir de la dimension intellectuelle, humaine, c'est un penseur. Nsemma-yas i temlilit-nni, Yidir, une force tranquille, un patrimoine universel. Axaṭer d yiwen i yessufɣen taɣect taqbaylit, taɣect tazzayrit, i umaḍal, sin akken yessenṭeq-d akk l'une des meilleures voix du monde, yessenṭeq-d ccna s teqbaylit. Wakken icebba-d Rebbi, ilaq ad ilin inadiyen, aṭas n umeslay i yezmer ad d-yini bnadem, axaṭer chaque chanson, chaque asentel, yal ameslay ad d-yini, yeḥwaǧ meḥsub, yeɛni, ad d-nebgen s lqay lqewwa, lǧehd, wayen ixeddem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, Ḥsen Mric, d amedyaz, d amyaru. Aql-aɣ dagi deg At Yanni, ilmend n useggas mi ɣ-yeǧǧa unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ akken ad ttekkiɣ di tejmilt-agi ara s-yuɣalen dagi di taddart deg i d-ilul. Yidir d yiwen i yeẓẓan deg-neɣ taqbaylit, d win i yeẓẓan deg-neɣ idles, d win i yeẓẓan deg-neɣ iseɣ. Yidir d aɣermani, c'est l'ambassadeur n tutlayt taqbaylit di ddunit merra. Anwa ur yezzuzen ara, anwa ur yeǧǧi ara ad yedduqqes, ad d-yaki, ad yuɣal ɣer laṣel-ines. Ass-agi, tizlatin n Yidir ttwacnant sɣur aṭas n yicennayen nniḍen, wakken daɣen i d-ttwasuqlent ɣer tutlayin nniḍen deg umaḍal. D ayen i iɛeǧben i yimdanen merra, wass-agi, ḥemdullah, ad nettrespiri taqbaylit, ad nettneffis taqbaylit, ccna n Yidir. Awfan, awfan, awfan icennayen-agi imaynuten, neɣ inaẓuren-agi imaynuten, ad awin lemtel, ad awin amedya ɣef yiwen wergaz yecban wagi. Akken netta inǧer-aɣ abrid, nekni ad neddu, ad nkemmel, wa nessiweḍ leqdic ugar ahat n wanda i d-yessaweḍ netta, axaṭer ass-agi tamaziɣt teḥwaǧ leqdic n yal yiwen, teḥwaǧ tikta n yal yiwen, teḥdaǧ daɣen-ik-id afud n yal yiwen. Ass-agi neẓra belli aṭas i iqeddcen deg wannar-agi, ahat qqimen di tili. Meɛna ass-agi nekni nebɣa ad ten-nwali, nebɣa ad d-nbeggen akk leqdic-nsen. Aṭas i leqdicat i yuli uɣebbar. Ass-a d lawan ad ten-nezwi, wa d-nbeggen d acu ya, s anda nleḥḥu, d acu nessaram, d wanda i nebɣa ad naweḍ. Tanemmirt. Ḥamid. Donc Yidir yettwali taɣiwant n At Yanni, Ismaɛil. Donc taɣiwant n At Yanni i d-iheggan, s lemɛawna s ṭṭuman tizrin, tdukliwin i yellan di taɣiwant n At Yanni. Cwiṭ n leqdic ɣef usmekti amezwaru ɣef tmettant n Yidir. Donc mačči d yiwet n tallit i nezmer ad nettu, ɣas ulamma aql-aɣ di tegnatin iweɛren, s waṭṭan-agi kan n corona. Meɛna ilaq ad d-nesban ass-agi, ilaq ad d-nesmekti ass-agi, ilaq ad s-nefk azal i wass-agi. Imi aseggas ɣef tmettant ɣef Yidir, Yidir mačči d yiwen i ilaq ad nettu, imi d netta i yessufɣen ccna n teqbaylit i tlisa n tmurt n Lezzayer, berra. Yessufeɣ idles n tmazɣa ar umaḍal. D yiwen i d-yesneṭqen inaẓuren imeqqranen di ddunit s teqbaylit. Am wakken-nni i yella ula d netta d anaẓur ameqqran di ddunit, nwala aseggas iɛeddan, mi d-tella tmettant-nni-ines, acḥal n inaẓuren, acḥal n lɛibad, akka kan si tmura nniḍen, si les continents nniḍen i d-iheḍren fell-as. Donc nekkni ur ɣ-d-yewwi ara lḥal i wakken-nni ad neǧǧ yiwen wass am wass-a, axaṭer nettwala-as-d di tejmilt-agi. Ncallah, ɣer zdat ad d-ilint tejmilin timeqqranin, ad d-ilin izurak imeqqranen, axaṭer aseggas-agi kan nexdem wahil d amecṭuḥ. Nugad ɣef terwiḥin-nneɣ, nugad ɣef terwiḥin n wid-nni, axaṭer aṭṭan-agi kan atan la iḥebbes irennu. Donc ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid i d-yerzan, laslama-nsen, anṣuf yes-sen i wid-nni ad d-irzun, ncallah ad sɛeddin yid-neɣ lewqat igerrzen. I tanemmirt-nwen i kunwi akk, akka kan s tɣamsa i d-yusan. Donc yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi tefkam azal ula d kunwi i wass-agi. Aql-aɣ zdat n wexxam, c'est-à-dire lfamilya, d axxam n jeddi-tneɣ. Jeddi-tneɣ yesɛa tlata warrac akked teqcict. Donc c'est là où on a passé toute notre enfance et une partie de notre adolescence. Ensuite, on est parti à Alger. Alors, Hamid, Allah yarḥmu, netta, quoi, nekker-d yid-s. On était du même âge à peu près, Qasi, nekkini, Sami, akked Hamid, Allah yarḥmu, dagi d-nekker. Alors, il s'est occupé de nous. Comme il était un peu plus âgé, donc il s'est occupé de nous pour nous distraire, pour distraire toute la famille, les enfants. Donc Hamid, il avait beaucoup de dons, entre autres la caricature, la musique. Il confectionnait des jouets, et cetera, pour nous occuper un peu, pour occuper le temps. Alors, dagi, je me rappelle, deg usqif-inna, le soir, il nous projetait des dessins animés qu'il confectionnait lui-même avec, comme appareil de projection, Il a pris une boîte de carton, une loupe et une pile. Et il nous déroulait un peu ce qu'il a fait comme dessin animé. Et le soir, on rentrait chez notre grand-mère. Et c'est là où elle nous racontait toutes les histoires. Alors, Hamid, surtout, Hamid lui posait beaucoup de questions. Déjà, asmi yella mecṭuḥ, il commençait à apprendre tout ce que lui racontait sa grand-mère. Isefra, tiqsiḍin n zik, et cetera. Donc lui enregistrait, à un moment donné, asmi d l'avènement, il a fait le magnétophone, le cassette, il a enregistré beaucoup isefra. Xaṭer les femmes-agi, les femmes n udrar, elles sont reconnues pour leur don de poétesse. Donc c'est là où il a enregistré pas mal de poèmes. Je crois que c'est la principale source d'inspiration. Et aussi avec le cadre, dagi kan, on a toute la chaîne du Djurdjura en face. Donc on montait à la terrasse, on regardait, et cetera. C'est vraiment un environnement admirable, surtout pour composer, voilà. Bon, comme le premier instrument, c'est tajewwaqt. De temps en temps, mon grand-père ou bien son père, lorsqu'il surprenait, parce que zik d lɛib, ccna. Donc il lui cassait. Et il confectionnait une autre, soit il trouvait un bout de caoutchouc, il y avait un bout de truc, il était doué. Et tout ce qu'il a devant lui peut être instrument de musique. Aẓru ad yecnu. Avec sa bouche, Il produit de la musique. Vraiment, il était vraiment très doué. Voilà. Moi, je pense, bon, après, nettali ɣer taddart, nettali de temps en temps ɣer taddart, des fois, il y avait des représentations. Alors, comme notre grand-père est très conservateur, c'était difficile d'aller à la place du village. Donc, c'était ma grand-mère qui était chargée de nous ouvrir la porte sans que notre grand-père le sache. Et le soir, elle restait toute la nuit à nous épier sur la fenêtre, dès qu'elle nous entendait, elle venait ouvrir la porte. Et chacun, elle lui indiquait là où il dormait. Donc des fois, nos parents dormaient, donc elle était obligée doucement, en cachette, de dormir chez elle. Donc elle nous faisait, on dormait souvent chez elle pour ne pas les réveiller. Et toujours en évitant de réveiller aussi mon grand-père, qui était difficile. Il nous aurait grondé. Il nous aurait interdit de sortir, même le jour. Voilà. Et d akka ad nekker. Bɣiɣ ad d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ, nettlaɛab di la mairie n zik, c'est une mairie coloniale. La nettlaɛab dinna, d'un seul coup, un cousin lui écrase le doigt, lui écrase le pouce. Donc c'était un peu, vraiment, il lui a cassé des trucs, les phalanges agi-nni. Mon père l'a ramené, il lui a fait, ou l'infirmier lui a fait un plâtre. Le plâtre ressemblait à un gant de boxe. Bon, qui est revenu, lorsqu'il est arrivé, normalement, c'est Yidir qui devait, Hamid, qui devait être consolé. Qqimeɣ la ttruɣ mi t-walaɣ. Parce que lorsque je l'ai vu avec ce plâtre-là, moi je pensais qu'il avait perdu sa main. Alors Hamid, au lieu que la famille le console, il me consolait. Même Hamid, il dit, non, c'est rien. C'est un gant de boxe, et cetera. Et il a continué à chaque fois. Et le lendemain matin, il prend la surface du plâtre, il commence à faire des caricatures, il nous les montrait. Ben, son plâtre, il n'a pas duré 15 jours, ça y est, il est devenu d aberkan, ça y est. Armi as-t-id-beddlen, dɣa yella a recommencé. Voilà. Tu vois un peu où, au lieu de le consoler, on me console. Merḥba yes-k, kečč-ini, Waḥed Remḍan At Lɛerbi, c'est la même famille akked Yidir. Kečč-ini telliḍ pendant longtemps d ccix n lakul dagi di taddart. Donc ssneɣ mliḥ Yidir. U d ayen i d-yeddan, ayen-a l'espace agi kan, d lfamilya-nneɣ i t-id-yefkan i Yidir. Et avec la collaboration des citoyens du village, du comité du village, on a réalisé cet espace dans la précipitation, c'est le mmi ara walan. Il fallait parer au plus urgent, akken i qqaren, bac xerṣum ad nheggi ɣas akka kan, ad yili wayen lḥaǧa i Yidir. Nexdem la statue-nni, nessawḍ-itt-id comme en temps record, telha maci diri-tt. Nheggi-d tayeḍ. Il est en préparation en Allemagne, une statue donc en bronze qui va durer dans le temps. Tagi kan nugad balak il va pas résister aux intempéries. Mazal, twalam, nheggi-d aṭas. Mais il y a au moins la statue de Yidir. Il y a une entreprise d'électrification, maci d'électrification, ixeddem-d des projets kan d'électrification avec l'énergie solaire, avec les panneaux photovoltaïques. Le jeune agi kan, il représente Hansen, il s'est proposé d'électrifier meṛṛa cet espace avec des panneaux photovoltaïques. Donc mazal amkan-a ad yettṭewwer. Donc on va faire quelque chose à la dimension n Yidir. Ayen kan i Yidir, axaṭer il mérite beaucoup plus que ça. Donc nexdem quand même, il y a un socle qui a été fait, donc il y a et pour la statue on compte faire aussi ɣer dagi kan installer une tombe symbolique virtuelle, qqaren-as s trumit un cénotaphe, en latin, cela veut dire tombeau vide. Axaṭer amkan certainement, sûrement medden ad t-id-qesden si mkul amkan. Ad d-ruḥen, ils vont se recueillir sur la tombe n Yidir, ils vont lui rendre hommage, des hommages permanents. Balak ad d-yewjed s akka-nni, on va l'installer. Et donc l'éclairage sera pris en charge par cette entreprise, déjà, du matériel qui a été installé, ça va illuminer l'espace agi kan. Un monument à la dimension n Yidir. On tend à faire un maximum, donc on va se réunir avec les citoyens du village et peut-être même éventuellement avec les autorités locales pour embellir encore davantage cet espace. Lxir fell-awen, merḥba yes-k ɣer taddart-a. Nureddin At Ibrahim, s trumit Djellout Nureddin. Taddart-iw d At Lḥesen n ufella. Ɣef lqeḍya-ki, isem-is, la commémoration-ki, l'anniversaire du décès de Yidir, Llah yerḥmu. Yidir-aki isem-is Ḥamid, Ceryat Ḥamid, nekkini At Lɛerbi-aki, xwali-s n baba, xwali-s n yemma. Donc on est proches. Dda Mamu aussi c'est un parent, monsieur Jennan Muḥend u Remḍan, Dda Mamu, nekkni neqqar-as Dda Mamu. Donc lqeḍya-ki, la statue-ki, la stèle-ki, ten-qqaren. C'est la volonté des jeunes, des citoyens n taddart, iɛawen Ṛebbi deg-s, neqdec da akka-kya, un laps de temps, on a préparé ce qu'on a préparé. Bon, n'est pas encore fini, ur tekfa ara yak d winnat. Mais ncallah asmi ara tekfu, ma ad d-tuɣalem ncallah, vous allez trouver un autre, comment dire, un autre aspect, un autre winnat. Ça va être un autre chose. Décor. Un autre décor, voilà. Donc ayen yettwaxedmen akka-kya kan, on va remercier au passage les jeunes-aki-nneɣ yak du village qui sont vraiment dévoués, qui ont vraiment une volonté. C'est des infatigables et c'est grâce à eux que les travaux sont arrivés à ce niveau-là. Donc, il y a un, d-nniɣ, wigad aɣ-d-iɛawnen. Ketter xir-hum, même la société-aki d'éclairage akka-ki d winnat, plus ceux qui ont financé le projet-aki. C'est nos émigrés i yellan dans le monde entier. On les remercie. Nexdem s le courage, wac ana, nebbuji, nexdem. Nekkni nitni, cwiya sɣur-sen, cwiya sɣur-neɣ. Même les gens du village, c'est-à-dire ils contribuent, ama win yellan daki di Lezzayer, ama daki di tmurt, ama di l'étranger. Mais spécialement, c'est les gens qui sont un peu partout dans le monde, c'est des émigrés qui l'ont financé. Voilà, on les remercie au passage. U ad d-nini ula d kunwi akka-ki, at taddart. Win ad aɣ-iɛawnen s wayen ilhan, mreḥba yis. Ma d win ad aɣ-idiranjin, ad t-yehdu Ṛebbi, ad yeqqim tranquille. Daya i qadni. Yerḥem waldik. Ad iseqwu Ṛebbi lxir. Amin. Ḥaǧa i yelhan. Voilà, wagi d axxam n Yidir. À l'époque, asmi kkalen mɣaren-nsen, daki i d-ilul, daki zik ɣef wakken i zedɣen. Wagi c'est une ancienne bâtisse, daki i yella jeddi-s, daki i llan. Après kan asmi jeddi-s yebna-yasen deg ukessar-nneɣ, après ṣubben deg ukessar-nneɣ. Ad nǧuz ɣur-s tura. Daki i zedɣen la famille-aki Ceryat, daki i zedɣen la famille Ceryat.